कस बे, काहे अइठत बर्रत अहा मार? अरे यार, का बताई, यही शरीरिया इतनी तेज पिराती है, इतनी तेज पिराती है, का बताई, कौनो कामै करे क मन नहीं करत यार। ऐसे चली तो झावा रावटी थी, गोड़वा रोड रे माथ हरा जाता है। डॉक्टर के दिखाए है? डॉक्टर के बहुत देखाए यार, इतनी दवाई ले लीन, इतनी दवाई ले लीन कि जौन है आराम ही नहीं होता है तबो। ओहो, हमरे समझ में आए, तोका लागत ऊपरी चक्कर है, वह धै के तोर नस नस तोड़ देत है, इस पिरात है। चल तो एक बाबा रहा थी, वह बनखोरी वाली बगिया, उन्हें दिखावा जाए। ई ऊपरी चक्कर का होत है यार? अरे ऊपरी चक्कर जैसे चुड़ैल, भूत, पिचास के ओके पकड़ ले रही ना, तो अंदर से नस नस तोड़ देत ही, पूरी शरीर में जैसे हर हाथ सब दर्द करत रहत है, कोनो काम करे के इच्छा नहीं करत। लेकिन यार, हमका पकड़े तो क्यों नहीं ना, हम तो यहाँ खड़ा ही। अरे, ऊ अंदर से तोहरे बाटे, ऊ तोहका ना देखाई, ऊ अंदरे अंदर तोहका मार के एकदम लुस्त कई देती है। अंदर हो बा? हाँ। ए भैया, चला हमका दिखाई दे यार, वही से नीक होई जाई कई तो हम बाहर। हाँ, हाँ, चलो, बाबा बहुत बड़ा हुआ है, ज्ञानी है, वो भाई तोहका मिनटों में ठीक कई दी है। चला भाई। चला। वह देखा, झुलनवा बाबा बैठा है, झूलत है। हे, ई कौन झुलनवा बाबा है यार? तो पेड़ तो गदेला क तरह झूलत है। सरौ, झुलनवा बाबा के उल्टा सीधा करता, शांति से रहे, मरिहे मंतर सारे के भसम होइ जाबे। कि तो बोले शांति से चला, चला बस बाबा के लगे। झुलनवा बाबा की जय हो। बाबा जी की जय हो। जय हो। जय हो बच्चा, जय हो। मेरा नाम है बाबा झुलनवा, सबको दे देता हूँ ललनवा। दे यार, हमका नहीं ललनवा पैदा करे का। हमरे जो ललनवा होइ जाई, तो हम कहाँ, हम कैसे जाब? हम नहीं दिखाओ, अरे यार, ए, ए, सुने तो रे। आओ, आओ, बच्चा, भागो मत, भागो मत। ए, हमारे नाम का टाइटल है ललनवा, पलनवा, झुलनवा। मैं हर मर्ज की दवा देता हूँ, भागो मत। अरे यार, अब हम खुदे गिर पड़े, बाहर आए पड़े ना, का इलाज करिए हमार? सरहु के बाबा के बारे में कहता है, भाई बाबा देख भी सही, तेरे मंत्र मरिहे भसम हुई है, उनके पास तो शक्ति है, तो सही हुई है। अब बोला जी, अब सारे का सही से ठीक होइ गया, पहले दवा के दिखाई ली, तो फिर जो बोले, फिर बोला तू। चला ठीक। ऐ मूर्ख बालक, तुम हमारी हँसी उड़ा रहे हो। हम अपने हवन कुंड में 36 करोड़ चुड़ैलों को कैद करके रखा है। 36 करोड़? अरे यार बाबा, 36 करोड़, आवा देखी जाए कैसे पानी के दूध चल, कर चल, चल, चल। अरे यार, ई का हुआ पानी के दूध? अरे यार, तू समझा नहीं, अगर बाबा 36 करोड़ चुड़ैल दिखाई दी है, तो पानी के दूध हुई जाई, दूध का पानी हुई जाई, बात सही है। हाँ यार, चला, चला, चला। अरे बाबा, ए बाबा, चुड़ैलिया दिखाई देता है यार। तुमने मेरा अपमान कर दिया, मैं तुम्हें श्राप देता हूँ। बाबा जी, बाबा जी, माफ कर दीजिए। ये अंड बंड काम कर रहा है बच्चा। अरे जब से आया है, देख रहा हूँ मैं, यही काम ये कर रहा है। अरे बाबा जी, जब से इनका ऊपरी चक्कर के बवाल है, तो लेके आए, तब से आइन बाइन काम करता है। बाबा, माफ कर दे इनका। अरे यार, हम पकड़े खुल गए तो हम का करी? तुम जब से आए हो, तुम अंड बंड काम कर रहे हो। बाबा झुलनवा, मैं कर देता हूँ सबके ललनवा। अरे बाबा जी, माफ कर दे। चलो अच्छा, आओ। देखो इसमें चुड़ैल। इसको क्या हो गया बच्चा? का भा बाबा, का बताई? अरे यार, तू इनके चक्कर में हमका हियाँ लाया है, तो मारी डरते। ये कुंडिया में इतनी बड़ी चुड़ैल, इतनी बड़ी जीभ रही, हिंचत रही। चला भाग के नहीं मारी डाइहें हमका। अरे आओ, आओ बच्चा, आओ, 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 आओ। क्यों भाग रहे हो? अरे यार, भागी काहे ना? अब तू मार डलते हमका ही मा। अरे नहीं, मरोगे नहीं, मैं ऐसी भभूति दूंगा तुमको, तुम ठीक हो जाओगे। 36 करोड़ चुड़ैल इसी में गाड़ के रखा है, उसी को मैं इनको दिखा रहा था। अच्छा। मेरा नाम है बाबा झुलनवा, मैं कर देता हूँ सबके ललनवा। अरे बाबा, सब कुछ छोड़ा, इनका चला ठीक करा, कुछ भभूत भूत दवा वा इनका करा, ठीक होए, नहीं आड़े बाड़े काम करत। चलो, चलो मेरे स्थान पे चलो, मैं इनको भभूति देता हूँ। चलो, चलो आओ। अरे यार, बाबा कितनी जल्दी हियाँ आए, बैठ गए। अरे बाबा हवा मंतर से उड़ क्या है? अच्छा, पहले बैठते। अब उलूल उलूल काम जिन करे। अरे यार, ये पु, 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 पु का करता है? अरे यार, तो भाई, पहले बाबा देखा नहीं देता था, पहले से आर बार काम कर रहा था। अरे यार, ना है ना, क्या भरवाई डाला हमार? ये पु, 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 पु का करता है? अरे यार, बाबा इतना झार कर दी भैया, अच्छे अच्छे तोहर सब सही हुई जाए, ऐसा मंत्र मारी है। पहले बैठियो ना, अच्छे आओ, बैठो, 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 बैठो। जब ठीक होए खातिर कुछ कष्ट सही, बैठो, बैठो। कुछ चुड़ैल कोई भगावे खातिर आँखी में कुछ। बच्चा, घबराओ नहीं, मैं तुम्हारी आँख में इसलिए कोंच रहा हूँ कि जो चुड़ैल का वास है तुम्हारे शरीर में, मैं उसी वजह से तुम्हारे आँख में डाल रहा हूँ कि उसी दर्द से वो चुड़ैल भाग जाएगी और तुम ठीक हो जाओगे। घबराओ नहीं बच्चा तुम, मैं तुम्हें भभूति दे रहा हूँ। जाओ, तुम हमेशा के लिए एकदम अजर हो गए हो। तुम्हारी बीमारी छोड़कर तुम्हें भाग जाएगी। जाओ बच्चा, लेके जाओ इसको, मैं इसको ठीक कर दिया। जाओ। कहो कैसे है? ठीक ठाक अहा, शरीर सही जनाती है? जाओ। बाबा जी की जय हो। जय हो बच्चा, क्या हुआ, क्या परेशानी है, क्यों दोबारा आ गए? अरे बाबा जी, जब से इनका दवा देहा ठीक भए, तब से इनका शरीरिया मार चर्र फर्र करति है, मार आन के बैठ काम करता है, थामा नहीं करता है। हम कहे चला बाबा जी क देखाइ दी। अच्छा, आराम है इनको? हाँ बाबा, आराम तो है, लेकिन यह है कि बहुत अजीबो गरीब हरकत करता है, अइठत बर्रत है, मार पूरी शरीर तोड़ता है। क्या हुआ बच्चा, क्यों आ गए? अरे बाबा, का बताई, जब से तू दवइया दिया, शरीरिया जब पर्र पर्र कर दिया, और लगे पास हम ढूंढ जाए, हमका क्यों मिलबे नहीं वो। अब का बताई, हम तुहिन का ताड़े अही अब। हमको ताड़े हो? हाँ। अरे बाप रे, भागो यार, नहीं इज्जत लुट जाएगी यार। अरे बाबा जी।